Hello everyone, joto no phoing kaham, phoing kaham skono, 10:30 le kahar pho phoing kaham skono. Mai hing sa nai, mai mui songpai ha, songpai phi khe taoh khe saja wo chá man bo iuchih kam, bo khe bo chá no tong ha songpai ye. Brang suti ong ha mane aini asuh khe no busy ong o na koi, brang suti ong khe aini busy ong o ma hing ya nai. Nouh wo khe bo alu baja hing cho ya. Comment khelai di, jan jan ni nouh wo pho de akhe ong, chrai rao suti phai khe alu baja cho ya khe ye. Alu baja yagmo saing le yag se kuh tha. Nouh wo de nang pho. Hing khe taoh wo khe saja ni chá man bo yang tong mai chá ya khou. Hing khe aini chrai bo mai chá ya khou bo pho. Bung khe wait khe tong o ang bo snammo betha bini favourite bo. Bono khe mai nai mai mi taoh kha hing ya o. Wainoi rung tui kalu khlai pho mtui ksom khaoh tong pho ska bo bung no. Taoh wo ang pung nai se hing khe bekhe ye pung. Aini item nai di nao. Chung khe bini bai juda se ska, naningra rao ri ye chá ya, naningra rimo khe ang nijer pho no chámai ya, hing khe chrai rao pho chámai ya, hing khe bo nai di rosum kchaoh hai ching tongmo rao wo. Bo ri ye thausa busko wo ri ye mai hing sa nai. Busko wo thau horoi sa, busko wo ri ye khe nai na koi. Bo khe thau horoi mkor se sa no sa ri nai bo ye sa khe tui mi. Taoh bo cooker bai khe ye khe nai ha na. Nai tong di do. Aini vlog no nao nai ye tong di, ang brekhe abo ni snam. Thau sa laga nai. Yag khe thau la ha. Yag thau la khe, khe jang mai sa nai cooker wo ri mi ha na. Khe cooker wo ri ha ska, bo cooker wo ri tha. Bo lo nang ri no bar khe khupai yo cooker wo. Aini vlog nailai di, nai ye comment khe di, skolang dei khe chá. Hing khe taoh khe to mai ni no ri nai ha. Aini kam ma khe. Bo mtui kroi khe bar khe khe ye ja tui ri ya boro wo. Hing khe last wo khe dud ma tong sa dud ri phai ga le. Bo ma dud, bo dud bai khe ye pung nai taoh. Taoh khe bo khe rosum kchaoh. Rosum kchaoh ri ha. Bo rosum kchaoh ni loge no haiching pho tong ska, bahai ni tongma khe nang bai haiching khe kom ri ong. Taoh khe chini ri khe na. Chini pho kom se ri nai, chini rimo khe phut khamung bo ye. Arpho sa chrai ha rao khe ktui khe ya khe chá ya hing khe ba. Sal kthang pho hokso mung, taoh khe bo himba khe bu ha chini. Hing khe tai pho a busko wo thau sa ma rimo hing khe, bung khe busko kham ya ma ma khe mi ha. Tui kroi ska boro hing sa pho tui kroi. Taoh boro wo dud sa ri phi nai. Dud ri nai ha. Dud pho bang ri khe chaya mo e, kom khe ri di. E, gas bo bang sa tong ha. Finally, taoh khe chini mai mi mui ha. Ang no phnuh nai. Wow. खाके भी टेस्टी होगा। Aini bo khe keha ni idea se. Chang ha mane bung nijer no wow khe kouhma phai nai. Asuh no ha. Aro khe tingga nai ha, taoh khe ulta khe phikhlai tong ha, kouh thanai. Kholau nai gana. Kouh, kouhkhlai ha, kouhkhlai ha. Maikhu bo phai kha o. Bono chugra na. Taoh wo khe bu chuakma lai bo khe. Mai chu chu nai gana. Abo no. Lai rasi nai la kha. Lai pho pothin khe kring kha mi lai kang khe chu nai. Lai kang ni bo kaya. Anando thanai khe ba. Bo chu hoi gra na. Tong le. Tong kha khe khruh le. Rung ya, songkhoh tha le. Mai chu chu nai pha se. No chuak nai klái yo. Ta sa chá rao nai gana. Tha, tha. Nai do, ang nai chu. Ba khe thaoh khe. Bar khe ye, oi, nung rung ya ting dang jai khe chá ri nai. Rung o. Hai si tong. Spo spo mai chu chu rung ang ding khe. Amung le chu rung ya. Very good girl ang no. Bai si tong. Nale bo je mai ma lung kusi ya ma rong. Very nice. Naithao khe churung kha, ane gari rungmo. Ang ding khe spo spo churung. Ang khe mai chu chu nai yo le number one jon tha ni. Ta khe churung. Kale bari rawa, ok thui bau ye om di kha. Ai, ni bsai yo. Mai chu se chu rung dai, akhe ya ni. Bo busko no khe ra. Pham bak nai. Khra khe khe da bo. Khra nai. Akhe le bo le msing ya koi. Bo bung se msing. Engkha bo busko phai sa di. Engkha jang ni phai phi di. Akhe ya. Bo brang no tao. Bar khe khe di, bar khe khe ye bo. Achi yo he. Tat. Ani. Akhe se bok bla rao. Bo, bo khe hale koi na. Be khe tao khe. Be khe pai khe. Bo jang. Akhe no khe jang pho. Bo khe ye. Khe khe nai.